Bia Pathian min a masa pen in ka phat ahi. Khatvei Zopau in Mangpa hoih chi dia, hun chin in non chi di ua no. Mangpa hoih. Mangpa hoih hi. Hun chin in. Pathian hi hoih mahmah a, ei a ding in hoih sem ka sa a. Mi sihna, manna, lusun kana tamtahte tuak lai a, eite bang tam a hun hoih leh hun phate kimu lai. Gal leh sate hun lai a, mite a si luangte bang kipha in, innsung mite kap leh mau ta a om lai a, eite Toupa a khat a, kipahtak a, lam thei, amah phat thei chih chiang a hi. Ei hi Pathian in hon it lai lai hi chih kha phawk thakthak lei maw. Huai khit chiang a tuni hi sharing kon nei ut ahihleh, piangthak a tamzaw piangthak hita ding in ka gingta a maw. Huaiziak in nungzui in kua, Christian khat in Pathian min a kalsuan chiang a, sawlna tuamtuam leh haksatna tamtahte tuak chiang a Pathian in umpi gige ahi chih phawk thakthakna ding in Bible toh pangkhawm in tomchik houlim lei chih ka deih a. Tua masang in keimah tan chin tomchik kon gen masa dia, kei ka hih leh Hoihnu chia min hon sam a, ka min full name ahihleh Kimzahoih maw. Tongdamte ka hi a, Zote ka hi a, 2024 January date 4 in ka piangthak a. Huai khit zoh in Pathian samna aw ka za in ama min kizat theihna mun teng ah hi Pathian in hon pipihna mun ah hi kisik lou in ka hunte hi ka zang a, Pathian in leng hon pi mahmah in ka thei a, Pathian hehpihna leh hon pina za leh loute toh zong hun phate zang khawm thei ding a ka om ziak in bia Pathian kung ah kipahthu ka gen masa ahi. Bible ah i ut di ua. Psalm number 34, Psalm number 34, verse 15 nai, i en masa di uh. Psalm number 34, verse 15. Mangpa mikhu midiktatte tungah a tu a, a kikouna aw ngaikhe ding in a bil a dawn zing hi. Huai khit chiang in 18 nai sim tou di ua. Lungtang khasiate Mangpa'n a nai a, tua leh Hagau a kisiatna neite a hun dam hi. Pathian in a thu siangthou simte tak chiang hun vualzawl ve ta hen. Mangpa mikhu midiktatte tungah a tu a chi a. Pathian i it taktak a, Pathian na it utna lungtang i nei taktak a hileh Pathian kha eite toh hun zang ding leh amah i thumnate, amah i deihnate hi theih mahmah ahi a. Amah nai a midiktat i chih chiang a hi i lungsim ah siatna ngaihtuah lou. Lunggel hoih, lunggel siangthou. Mihingte kha siatna a kidim zel in chin, i lunggel ah silhoih hih di, silhoih, silpha hih di i chih chiang a leh i nasep i theih lou kal ah sil a hoih lou bang ana kikha zel maw. Hileleh Pathian midiktat ka hih theihna ding in hon panpih in chia, Pathian ka i thum chiang a hi lampi a hon pi zel ahi a. Tua ziak a eite'n leh Pathian phawk kawm, amah theih kawmkawm a hi, midiktat, kei midiktat ka hih theihna ding a Pathian lou ngal hon panpih ding omlou ahi chih theih kawm a amah nai a. Huai khit chiang a lungtang khasiate i chih chiang a i lungtang ah bang a i life ah haksatna tamtahte i thuak ahihkeileh lawm leh gualte la a i kingaisia i chih chiang a lungneu hun tamtahte mihing in kituak zel in. Huaicha khasiat a Pathian kiang i thum a hileh Pathian in eite i thumnate, i khasiatnate hon theihpih in amah ei kiang ah hon nai zel ahi chih zong theih lei ka deih a. Huai khit chiang in a ban ah i pei tou kit di ua.